جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ اساں ایں ٹائم صادق آباد دے علاقے دے وچ موجود ہیں۔ ساݙی دھرتی دا ماݨ، ساݙے خطے دا ماݨ، غفور ملک صاحب دی اڄ قل خوانی ہئی اور انہاں دے پیارے پیارے دوست ساݙے نال ہن۔ یقیناً میرے کول، کیونکہ میرے کول الوایا نہیں ویندا پیا۔ میرا ذاتی طور تے اتنا ایک انہاں دے نال تعلق ہئی، اتنا پیارا تعلق ہئی۔ جام صاحب ساݙے نال موجود ہن، انہاں نال اساں ڳالھ کریندے ہیں، انہاں کول ڄاݨدے ہیں کہ او دوست کیسے ہن، او بھرا کیسے ہن، او ساتھی کیسے ہن، او قوم پرست کیسے ہن۔ تمام ڳالھ انہاں نال کریندے ہیں۔ جی۔ جی۔ غفور ملک سرائیکستان دا ستارہ ہا۔ میں ݙو ہستیاں کوں سمجھداں جیڑھے سرائیکی کوں پروموٹ کیتے نے، ہک غفور ملک تے ݙوجھا عطا اللہ عیسیٰ خیلوی۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی نے کوں آکھیا ونڄے جو او سرائیکیں دی زبان بݨے، تاں ایویں غفور ملک سرائیکیں دی اکھ بݨے۔ غفور ملک انٹرنیشنل لیول تے جیڑھا سرائیکی زبان کوں ہوں اجاگر کیتے، اوندے وچ ݙو پروگرامیں دے وچ دبئی دے وچ اساں پارٹیسپیٹ کیتا، اجرک ڈے منایا، سرائیکی ݙینہہ منایا۔ غفور ملک دی ہستی ساݙے کیتے، سرائیکی زبان ٻولݨ والے کیتے رول ماڈل ہئی۔ او اوندا انتقال، اوندی وفات ساݙے تے ٻہوں وݙا سانحہ ہے۔ اساں اوندے او دوست ہاسے جیڑھے اساں سمجھدوں جو اساݙا بھرا ہا، بھلے خونی رشتہ نہ ہا، لیکن جام صاحب، تہاݙا غفور بھائی دے نال کتنے عرصے توں تعلق ہئی اور مطلب کیسیاں کیسیاں ملاقاتاں رہیاں؟ کیونکہ میں پہلے وی ݙس ڳیاں کہ غفور ملک ہک سرائیکی پتر نہ ہئی، بلکہ پاکستان دا پتر ہئی۔ اردو ٻولݨ والے ہوون، پنجابی ٻولݨ والے ہوون، سرائیکی ٻولݨ والے ہوون، اللہ رب العزت دا ہک ایسا کرم ہئی اوں شخصیت تے کہ اونکوں ہر زبان ٻولݨ والا ایویں ملدا ہے کہ جیویں ساݙا ہے۔ جی، غفور ملک صاحب نال میݙا پچھلے 25 سال کنوں تعلق ہئی۔ کوک اخبار کڈھیندے ہن تے ہوں ݙیہاڑے دا تعلق ہا میݙا۔ میکوں ایم اے سرائیکی کراوݨ کیتے غفور ملک صاحب نے، مظہر سعید گپانگ نے تحریک ݙتی، بابا تساں ایم اے سرائیکی کرو۔ ہݨ ولا وکالت کیتے وی غفور ملک نے آکھیا جو اساکوں سرائیکیں کوں ایجھے وکیل وی چاہیدن جیڑھے ساݙی قوم کیتے فری ہوون۔ سمجھو جو میݙی تعلیم ہی مکمل کراوݨ اچ وی ملک غفور دا کردار ہا۔ اساں غفور ملک دیاں جیڑھیاں وسیب کیتے خدمات ہن، او فراموش نہیں کر سڳدے اساں، بلکہ او جیویں پروڈیوسر ہا، جیویں سرائیکی پروموٹر ہا، اونویں ہک ٻہوں وݙا فنکار ہا۔ تے اوں نے فنکار جتنے ہی اے پیداوار ودن، مارکا اڄ فلمی سٹار بݨے ودن، اوندی پیداوار ہن۔ غفور ملک تے ظہور ملک کنوں پہلے کوئی کائنا ڄاݨدا جو سرائیکی ڈرامہ کیا ہے، سرائیکی سٹیج کیا ہے، سرائیکی فلم کیویں ہے، ٹیلی فلم کیویں ہے۔ غفور ملک دی جیڑھیاں یاداں ہن، او اساں کݙہیں نہیں بھلا سڳدے۔ تے انہاں کوں وی چاہیدے، جیڑھے لوک کوں وݙے سٹیج تے گھن تے ڳئے غفور ملک، او وی۔ جام صاحب، میں ایں سوال کوں ذرا ودھارے والے پاسے گھن ویساں۔ فخر سرائیکستان، میں اوکوں فخر سرائیکستان آہداں، اور میرے خیال دے مطابق نہ اوں توں پہلے کوئی فخر سرائیکستان ہئی، نہ اوں توں بعد کوئی ہوسی۔ بالکل۔ انہاں دا جنازہ، انہاں دی اڄ قل خوانی ہئی۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ 9 کروڑ دا دعویٰ کرݨ والے اساں لوگ اسے کہ اساں 9 کروڑ سرائیکی عوام ہے، اور میں سمجھداں کہ 9 کروڑ سرائیکی عوام کوں الاوݨ دا اگر کہیں ول ݙتا ہے تے او ملک برادران ہے۔ ایکوں کیڑھے طریقے نال، مطلب اساکوں قل خوانی کس طریقے دے نال اڄ ہووݨا چاہیدا ہے، کیسے کیسے لوگوں کو ہووݨا چاہیدا ہے، جنازے دے وچ کیڑھے لوگوں کو ہووݨا چاہیدا ہے؟ جی، اے تہاݙا اہم سوال ہے کہ جو میں پہوڑ برادری نال تعلق رکھینداں تے اگر میݙی برادری جیویں غفور ملک نے خدمات ادا کیتن، پورے سرائیکیں کوں اڳی تے گھن آئے۔ اڄ اتھاں احمد محمود وی ہووݨا چاہیدا ہا کہ جو ہوندی وی خدمات ادا کیتن نے۔ جہانگیر ترین دے نال ہی ہوندیاں خدمات ہن۔ سیاسی، سماجی، معاشی، بزنس مین نال وی ایندا تعلق ہئی۔ ٹھیک ہے، انہاں کوں چاہیدا وسیبی، اے جیڑھے ڈھونگی ودن، جیڑھے اپݨے آپ کوں سمجھدن جو اساں سرائیکی قوم دے خیر خواہ ہوں، انہاں کوں چاہیدا ہا اتنا وݙا جوان دا، اساݙے کیتے اتنا وݙا سانحہ ہے سرائیکی کیتے، انہاں کوں چاہیدا ہا جو او سب توں پہلے اپݨا ٻال، اپݨا بھرا، اپݨا وݙا، اپݨا چھوٹا سمجھ تے سب توں پہلے تلے تے اوہے ہوون ہا۔ سر، پروگرام ٻہوں سارے ہن وسیب وچ، انہاں کول ٹائم کائنی، آ ویسن، کوئی مسئلہ کائنی، آ ویسن۔ او، اے تاں اوہا ڳالھ ہے جو برباد خزاواں میں بھوڳیاں، آئی پلٹ بہار تاں غیر پنے۔ اے تاں اوہا ڳالھ ہے جو آ ویسن۔ او کݙاں اوسن؟ جݙاں بندہ مر ڳئے، اللہ کوں پیارا تھی ڳئے، دفنیج ڳئے، اوندے ورثاء کنے وی او کݙاں امسن؟ تساں کیا سمجھدے ہو کہ غفور ملک صاحب دے جنازے دے وچ، مطلب، ساکوں قوم پرست، او آرٹسٹ برادری دی وی اوہا بے حسی نظر آئی، اڄ قل خوانی تے وی، تے اتھوں تساں کیا سمجھدے ہو کہ تہاݙی ساݙی خدمات تے کجھ وی کائنی، تساں یا اساں مروں، تاں کہیں تے امید رکھی ونڄ سڳدی ہے؟ کہیں نہیں رکھی ونڄ سڳدی۔ اساݙا انہاں لوکاں نے مایوس کیتے ساکوں۔ اساں لوک جیڑھے غفور ملک دے نال یا ہوندی ٹیم دا حصہ ہاسے یا ہوندے دوست ہاسے، ٹھیک ہے، اساکوں غفور ملک دی وفات دے بعد اساکوں اے سبق مل ڳئے جو اے لوک کہیں دے یار کائنی۔ لہٰذا آئندہ وی ایجھے لوکیں کوں جیڑھا ناں، انہیں دا چہرہ ݙکھایا ونڄے۔ جیڑھے لوگ نائی ہن تے غفور ملک نے انہاں کوں فنکار بݨائے، جیڑھے استرا چیندے ہن انہاں کوں فنکار بݨائے۔ میکوں یاد ہے، ہک سٹیج ہا اتھائیں، غفور ملک، ظہور ملک صاحب ہن، تے انہیں دے ہی تھیٹر دے ٻاہروں ہک بندہ ہا، جیڑھا او کوئی نائی دا کم کریندا ہا یا کوئی ایجھا کم کریندا ہا چھوٹا موٹا۔ کوئی وی کرے۔ ہاں، کوئی وی کریندا ہا۔ تے اڄ کل او وݙا فنکار اپݨے آپ کوں سمجھدے۔ ایجھے بندے تے، جیڑھے بندے اپݨے محسن کوں احسان فراموشی کرن، ٹھیک ہے۔ انہاں گلے شکویاں کوں سائیڈ تے رکھ کے نے، کیونکہ اے بے حسی ازلاں توں آمدی پئی ہے۔ ہمیشہ، او فرمان حضرت علی ہے کہ جس سے بھلائی کرو، اس کے شر سے ڈرو۔ انہاں جو کیتا غفور ملک نے، او ہمیشہ جیڑھے لوگ نسلی ہن، خاندانی ہن، او یاد رکھیسن، لیکن اے سرائیکی وسیب دا جیڑھا خلا ہے، جیڑھا دوستاں دا خلا ہے، خاص طور تے تہاݙے ساݙے ورگے لوگ تاں ایویں سمجھدن کہ اساکوں اڳوں زندگی جیوݨ دا ول ہی نہیں آندا پیا۔ جی بالکل، ایویں ٻہوں مایوسی ملک صاحب دی وفات دے بعد ساکوں انہیں لوکاں کوں ݙیکھ تے خود مایوسی تھئی ہے، جو پہلے میں عرض کر چکیاں۔ تے بس اللہ سئیں ہدایت ݙیونے۔ تے سرائیکستان دی خدمت، وسیب دی خدمت کریندے کریندے اڳلا قبر دے دہانے تک پہنچ ڳئے۔ تے اوکوں اساں جیڑھا انعام ݙتے، او انعام اے ݙتے، نہ اساں اوندے جنازے تے آیوں، نہ اساں اوندی ورثاء تے لواحقین جیندی روٹی چھٹ ڳئی ہے، ٹھیک ہے، انہاں کوں اساں کوئی صبر یا صبر جمیل دی دعا کرݨ تک نسے آئے۔ تے ایجھے سرائیکی سیاستدان، ایجھے آرٹسٹ، ایجھے سرائیکی دان، انہاں دے اتے حیف ہے، انہاں دے اتے سمجھو جو انہاں کوں ضرورت کائنی۔ جݙاں ایجھے لوکیں دی ضرورت کائنی تاں انہیں دے وی منہ ہݨ سامݨے آوݨے چاہیدن۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی جام صاحب کہ تساں اپݨے قیمتی وقت چوں ٹائم ݙتا۔ جی ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت۔ اتھاں ٻئے وی کافی سارے سیاسی، سماجی لوگ جیڑھے کہ غفور ملک صاحب دے نال بھراواں ورگا پیار کریندے ہن، جنہاں نال انہاں دے، کیونکہ اتھے جتنے وی لوگ آئے ہن، او لوگ نہیں آئے کہ جیڑھے دعوے کریندے ہن سرائیکستان دے، او لوگ نہیں آئے کہ جنہاں لوگاں کوں انگل پکڑ کے انہاں نے سپر سٹار بݨایا، جنہاں کوں جہازاں دی سیر کرائی، جنہاں کوں انہاں نے او ہال ݙکھائے کہ جتھاں شاید او خواب دے وچ وی کائناں ݙیہدے۔ لیکن اللہ بھلا کرے انہاں لوگاں دا وی۔ اساں کوشش کریسوں کہ جیڑھے دوست اتھاں موجود ہن، انہاں نال گفتگو کروں، انہاں کولوں ڄاݨوں انہاں دی زندگی دے بارے چ۔